ଆଗ ଦାୟୀ କରି ମନ, ଆଗ ଦାୟୀ କରି ମନ। ଆଗ ଯାହା ପୁରାଣରେ ଅଛି ଦେବି ଗୋ ପ୍ରମାଣ, ଆହା ଦେବି ଗୋ ପ୍ରମାଣ। ଜୟ ରାମ ଜୟ ରାମ ଜୟ ଜୟ ରାମ। ରାଜୀବ ଲୋଚନ ରାମ ଦୁର୍ବାଦଳ ଶ୍ୟାମ। ଆ ମଥୁରାରେ ଜନ୍ମ କୃଷ୍ଣ ଗୋପରେ ବଢ଼ିଲେ, ଆଗ ଗୋପରେ ବଢ଼ିଲେ। 8 ବର୍ଷ ପୂର୍ଣ୍ଣ କାଳେ ଗୋ ମଥୁରା ସେ ଗଲେ, ଆହା ମଥୁରା ସେ ଗଲେ। ଏ ଦେଖି କଂସ ପାପିଷ୍ଠ ଗୋ କୃଷ୍ଣକୁ ମାରିବା, ଆହା କୃଷ୍ଣକୁ ମାରିବା। ହେ ମାରିବା ପାଇଁ ଗୋ ଦୂତୀ ଅକ୍ରୁର ପଠାଲା। ହେ କି ସଜନୀ? ହଏ କି କଳା କାହ୍ନୁ? କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ହେଲେ ମଥୁରାରେ। ହଏ। ଗୋପରେ ଆସିକିରି ବଢ଼ଲେ। ବଢ଼ଲେ। ପୁଣି ଗୋପପୁରରୁ ଫେନ୍ ମଥୁରାକେ ଗଲେ। ଗଲେ। କେତେ ବର୍ଷ? କେତେ? କୃଷ୍ଣକୁ 8 ବର୍ଷ ରହିଲେ ଗୋପପୁରେ, 8 ବର୍ଷ। ହଏ। ହେଲେ 8 ବର୍ଷ ହଉଥିଲା। ହଁ। ସେ କଂସକେ ମାରବାର ଲାଗି ମଥୁରାକେ ଗଲେ। ହଏ, ହଏ। ଯେତେକେ ମଥୁରାରେ କଂସକେ ମାରିକରି, ହଁ, ସେଇ ବାବୁରେ ଉଗ୍ରସେନକୁ ରାଜ୍ୟ ଦେଇକରି କୃଷ୍ଣ ପଲେଇ ଆଇମି ବୋଲୁଥିଲେ। ହଏ, ହଏ। ଆଗୋ ଏହି ସମୟରେ ଜରାସଣ୍ଢ ଯେ ଆସିଲା, ଜରାସଣ୍ଢ ଯେ ଆସିଲା, ମଥୁରାକୁ ହୁଲସ୍ତୁଲ କରି ତହୁଁ ଦେଲା। ବାବୁରେ, କଂସ ଥିଲା ବେଲକେ କୌଣସି ରାଜ୍ୟ ଦେବଗଣମାନେ ମଧ୍ୟ ମଥୁରାକେ ପ୍ରବେଶ ନି କରି ପାରୁଥାଇ। ମଥୁରାକେ କେ ପ୍ରବେଶ ନି କରି ପାରୁଥାଇ। ଢୁକି ନି ପାରୁଥାଇ। କଂସ କେତେ ପରାକ୍ରମୀ ଜାଣିଛ? ସ୍ୱର୍ଗ ମର୍ତ୍ତ୍ୟ ପାତାଳ ତିନି ପୁର ଦେବ ଦାନବ ମାନବ କେହି ନି ପାରନ୍। କେହି ନି ପାରନ୍। ଦେବତାମାନଙ୍କୁ କଂସ ପାଦ ତଲେ ଖଟଉଥିଲା। ଖଟଉଥିଲା। ତ କଂସ ଯେତେବେଲେ ମରିଗଲା, କଂସ ଯଦି ମରିଗଲା, ତେଣୁ କାଣା ହେଲା? କାଣା କହେ? ଜରାସଣ୍ଢ ଆକ୍ରମଣ କଲା କେନକେ? ମଥୁରାକେ। ହେଲେ ମଥୁରାରେ ତ କୃଷ୍ଣ ଅଛନ୍। ଅଛନ୍। ଆଗ ଯେତେବେଳେ ଜରାସଣ୍ଢ ଦୂତିକ ମଥୁରା ଆସିଲା, ଯୁଦ୍ଧ ପାଇଁ ମଥୁରାକୁ ଏ ସେଇ ଯୁଦ୍ଧ ଯେ ଆଇଲା। ଆ ଦେଖି କୃଷ୍ଣ ଜରାସଣ୍ଢ ଆର ରୂପ ଦେଖି କରି ଆଗ ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ପାଗି ଗୋ ଆର ହଗିଲେ ପ୍ରସ୍ତୁତି। କି ସଜନୀ? ହଏ କି କଳା କାହ୍ନୁ? ଯେତେବେଳେ କି ଜରାସଣ୍ଢ ଆକ୍ରମଣ କଲା ସେଇ ମଥୁରାକେ, ସେଇ ମଥୁରାରେ ଯେତେବେଳେ କି କଂସକେ ମାରିକିରି କୃଷ୍ଣ ଅଛନ୍, ଆଉ କିଛି ଦିନ ପରେ ଗୋପପୁରକେ ଆସିବେ ବୋଲି ଭାବିଥିଲେ। ଗୋପପୁରରେ କଥା ଦେଇଥିଲେ, 16 ସହସ୍ର ଗୋପୀ ମଧ୍ୟ ରାଧାଙ୍କୁ ଏବଂ ତାଙ୍କର ମାକୁ ମଧ୍ୟ କଥା ଦେଇଥିଲେ ଯେ ମୁଇଁ ମଥୁରାରୁ... ଫିରମି। ପଲେଇ ଆଇମି ଗୋ ମା, ମୋ ଲାଗି ଚିନ୍ତା ନି କର ବୋଲିଥିଲେ। ହେଲେ କୃଷ୍ଣ ମଥୁରାକେ ଗଲା ମରସି ଆର ଗୋପପୁରକେ ନି ଆସଲେ। ଏ ମା। କାଥି ଲାଗି? କାଥି ଲାଗି? ଜରାସଣ୍ଢ ଲାଗି। ହଏ, ହଏ। ସେଇ ଜରାସଣ୍ଢ ସାଙ୍ଗେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଯୁଦ୍ଧ ହେଲା ପିଲା। ଯେତେବେଳେ କି ଯୁଦ୍ଧ ହେଲା, ଆଗୋ ଜରାସଣ୍ଢକୁ ଗୋ ଦୂତୀ ଆର ନ ପାରିଲେ କୃଷ୍ଣ। ଆର ଜରାସଣ୍ଢକୁ ଦୂତି ଆର ନ ପାରିଲେ କୃଷ୍ଣ। ଆଗ ପଛେ ପଛେ ଗୁଡ଼ାଗିଲେ ଆର ଜରାସଣ୍ଢ ପୁନ। ଡରି କରି ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଗୋ ଆଗ ଗଲେ ତ ପଳାଇ। ସହସ୍ର ଜୟଣ ଦୂତି ଆଗ ଦ୍ୱାରିକାରେ ପୁରୀ। ସଜନୀ, ଜରାସଣ୍ଢ ଆର କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଯେତେବେଳେ କି ଯୁଦ୍ଧ ଚାଲଲା, କୃଷ୍ଣ ଜରାସଣ୍ଢକେ ନି ପାରଲେ। ଯେତେବେଳେ କି ଜରାସଣ୍ଢକେ କୃଷ୍ଣ ନି ପାରଲେ, ସେଇ ଯୁଦ୍ଧ କ୍ଷେତ୍ରରୁ କୃଷ୍ଣ ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ପଲେଇ ଯାଉଥନ୍। ଆହା। ଯେନ୍ତା କୃଷ୍ଣ ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ପଲାଲେ, ହଁ, ଦୌଡ଼ାଲା ହେତକେ ବୁଝ ଜରାସଣ୍ଢ। ସତ୍ କଥା। କୃଷ୍ଣକେ। ହଏ। ହଏ, କହ। ଓ ଶିବକେ ଯେନ୍ତା ଷଣ୍ଢ ବଲଦ ଦୌଡ଼ାସି, ହେନ୍ତା ଦୌଡ଼ାଲା ଜରାସଣ୍ଢ କୃଷ୍ଣକେ। କୃଷ୍ଣ କାଁ କରମି, କାଁ କରମି ବଏଲେ। ସହସ୍ର ଯୋଜନ ଦ୍ୱାରିକା, ସେ ଦ୍ୱାରିକାକେ ପଲେଇ ଗଲେ କୃଷ୍ଣ। ଆହା। ପାତାଳପୁରରେ ଜଳମଗ୍ନରେ ଦ୍ୱାରିକା ଅଛେ। ସେଇ ଦ୍ୱାରିକାକେ ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ପଲେଇ ଗଲେ, ଦ୍ୱାରିକାରେ ଲୁକଲେ। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ହେଲେ ସଜନୀ, ହଁ, ଯଦି ଘରର ମୁରବୀ, ତମେ ହେଲ ଘରର ମୁରବୀ। ଏଁ? ଯଦି ଘରର ମୁରବୀ ତମେ, ତମକୁ ଯଦି ଜର ହେଲା, ତମର ଘରର ଲୋକ ସବେ ସୁଖ ଶାନ୍ତିରେ ଖାଇବେ କା ଭାତ ମୁଠେ? ଭାତ, 5 ଦିନ ତ ହାଣ୍ଡି ନି ବସେ ଘରେ। 5 ଦିନ ତକ କେ ଖାନ୍ ନି? ଖାନ୍ ନି। ତ ସଜନୀ, ତୁମର ଘରର ତୁମେ ବି ମୁରବୀ, ତୁମକୁ ଯଦି ଜର ହେଲା ବେଲେ ତୁମର ଘରର ଲୋକ ଭଲ ଆର୍ କେନେ ରହେବେ? ସୁଖ ନାଇଁ କାର୍ ମନ। ତ ଯେତେବେଳେ କି ଜରାସଣ୍ଢକେ କୃଷ୍ଣ ନି ପାରଲେ, ଆର୍ ଯେତେବେଳେ କି ଯାଇକରି ଦ୍ୱାରିକାରେ ଲୁକିଛନ୍, ଏଇ ସମୟରେ ବାବୁରେ ଦ୍ରୌପଦୀ ଚିନ୍ତା କଲା, କାଁ ବୋଲେ? ଦେଖ ତ, ଯିଏ କି ବିଶ୍ୱକର୍ତ୍ତା, ଜଗତକର୍ତ୍ତା, ଯିଏ କି ବିଶ୍ୱ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡକେ ଧରିଛେ ମୋର ଦାଦା, ମୋର ଦାଦା ଦେଖ ତ ଆଜି ଜଣେକନୁ ନାଇଁ ପାରଲା, ଯୁଦ୍ଧ କ୍ଷେତ୍ରରୁ ଆସିକି ଲୁକିଛେ ବୋଇଲେ। ଲୁକିଛେ ବୋଇଲେ। କେଡ଼େ କେଡ଼େ ହିନସ୍ତା। ଘୋର ଅପମାନ ଗୋ ବା। ଘୋର ଅପମାନ ନୁହେଁସେ। ତ ସଜନୀ, ଆଗୋ ତେଣୁ କରି ଦ୍ରୌପଦୀ ଆର ମନେ ଚିନ୍ତା କଲା। ଆଗ ମାତା ଦୁର୍ଗାଙ୍କ ପାଶେ ଯାଇ ଗୋ, ଯାଇ ଉପାସ କରିଲା। ଯୋଗ ମାୟା ଯୋଗ ରୂପା ଆଗ ମହାଦୁର୍ଗା ତୁଇ। ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ମାଗୋ ରାବଣ ମାରିଥିଲୁ ତୁହି। ବାବୁରେ, ସେଇ ଦ୍ରୌପଦୀ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କର ପାଶରେ ଯେତେବେଳେ ଯାଇକିରି ତପସ୍ୟା କରୁଛେ ଏବଂ ପୂଜା ଆରମ୍ଭ କରୁଛେ, ହେ ମା ଦୁର୍ଗା, ଦୁର୍ଗତି ନାଶିନୀ। ସେଇ ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ମୋର ଭାଇ ରାମ ଅବତାର ହେଇଥିଲେ ଯେନ୍, ତୋତେ ସୁମରଣା କଲେ ବୋଲି ରାବଣ ରଥରୁ ତୁଇ ପଲାଲୁ ବୋଲି ରାବଣକେ ମୋର ଭାଇ ମାରି ପାରଲେ। ମାରି ପାରିଲେ। ଆଜି ହେନ୍ତା ଜରାସଣ୍ଢକେ ଯେତେବେଳେ ମୋର ଭାଇ ଆନିକିରି, ମୋର ଭାଇକେ ଜରାସଣ୍ଢ ଯେତେବେଳେ କୁଦେଇଛେ, ହିନସ୍ତା କରିଛେ, ଇ ବିଶ୍ୱ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ସାରା ହିନସ୍ତା କରିଦେଲା ଗୋ ମା ବୋଲିକିରି ଯେତେବେଳେ ତପସ୍ୟା କଲା, ଆଗୋ ଏକ ଦିନ ଏକ ରାତି ଆଗୋ ପୂଜା ଆରମ୍ଭିଲା। ଆଗ ଭାଇଙ୍କର ଲାଗି ଦୁତି ସେବୁ ସେବା ଯେ କରିଲା। ତେଣୁ କରି କଳି ଯୁଗେ ମାତା ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଯେ ଘରେ ଘରେ କିବା ଶାସ୍ତ୍ରେ ଦୁତିକ ପୂଜା କରନ୍ତି ସର୍ବେ। ସଜନୀ, ସେଇ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ସେଇ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଭଉଣୀ ସୁଭଦ୍ରା ଯେତେବେଳେ ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ପୂଜା କଲା, ହେ ମା ଦଶଭୁଜା ଦୁର୍ଗା, ହେ ମା ଦୁର୍ଗତି ନାଶିନୀ, ମହିଷା ମର୍ଦ୍ଦିନୀ ମା, ତୁଇ ସଦା ସର୍ବଦା ମୋର ଭାଇକେ ସୁଖମୟ ରଖିଥା, ଜୟ ହଉ ମୋର ଭାଇର ବୋଲିକରି ସେ ଯେତେବେଳେ ଏକ ଦିନ ଏକ ରାତି ତପସ୍ୟା କରିଛେ, ତେଣୁ ମା ଦୁର୍ଗା ଆବିର୍ଭାବ ହେଲେ। ଆଉ ତାକୁ ବରଦାନ ଦେଲେ ଯେ କିଛି ଅସୁବିଧା ନି ହୁଏ, ସେଥିର ପ୍ଲାନ ବି ମୁଇଁ କରୁଛେ ବୋଇଲେ। ତ ସଜନୀ, ଆଗୋ ସେଥି ପାଇଁ କଳି ଯୁଗେ ଏ ଭାଇ ଜୁନ୍ତା କରିଣ, ଆଗ ଭାଇଙ୍କର ଯାହା ହେବୁ ଆର ବଲି ସୟନୀ। କଳି ଯୁଗେ ପାରନ୍ତି ଯେ ସର୍ବ ପୱାଲି। ଆଗୋ ଦ୍ୱାପର ଯୁଗର ହର୍ଷ ଦୂତୀ ଗୋ କରିଲି ଗାୟନ। ସଖା, ତେଣୁକରି ସେଇ ଦ୍ରୌପଦୀ ଗୁଟେ ଦିନ ଏବଂ ଗୁଟେ ରାତି ତପସ୍ୟା କରିଥିଲେ ବା ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ପୂଜା କରିଥିଲେ ବୋଲିକିରି, ତାଙ୍କର ଭାଇଙ୍କର ଲାଗି ବୋଲିକିରି ଏଇ କଳିଯୁଗ ମଧ୍ୟରେ ସେଟା ଆମେ ପାଳନ କରୁଛୁଁ ଭାଇ ଜୁତିଆ। ହେଲେ ସେ ନି ଭାବି ଯେ ଏଇଟା ଭାଇ ଜୁତିଆ ପାଳନ ନୁହେଁସେ। ହେଲେ ସେ ମୋର୍ ଭାଇର ତାର ପ୍ରତିଶୋଧ ମୋର୍ ଭାଇ ନେବା, ମୋର୍ ଭାଇର ଜୟ ହଉ ବୋଲିକରି ସେ ତପସ୍ୟା କରିଥିଲା। ତ ସଜନୀ, ତେଣୁକରି କଳିଯୁଗେ ଆମେ ତାହାକେ ପାଳନ କନା ଭାଇ ଜିଉଁତିଆ ବଲି କରି। ଜିଉଁତିଆ ବଲି କରି। ଇ କଲିଯୁଗେ ଆମେ ପାଲନ କରା ତେଣୁ କରି ଆମେ ଭାଇ ଜିଉଁତିଆ ବଲି କରି। ହଏ ଗୋ, ହଏ ଗୋ। ନେଲେ ଦ୍ରୌପଦୀ ଭାଇ ଜିଉଁତିଆ କାଣା ଯେ ସେଟା ନି ଜାନି କି ଭାଇ ଜିଉଁତିଆ ନି କରି। ହଏ, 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 ହଏ। ସେ କରିଥିଲା ମୋର୍ ଭାଇର ପରାଜୟ ହଉ, ମୋର୍ ଭାଇ ସେଟାକେ ଆମର ଜରାସଣ୍ଢକେ ମାରି ପାରୁ ବା ମୋର୍ ଭାଇର କିଛି ଅସୁବିଧା ନି ହଉ ବୋଲି। ଆର୍ ଯେନକେ ଗଲେ ବି ହାରିକିରି ନାଇଁ ଆସୁ, ମୋର୍ ଭାଇ ଜିତିକିରି ଆସୁ ବୋଲି। ବେଶ। ଏଟା ତ କଥା। ତ ଏଇ କଲିଯୁଗ ମଧ୍ୟରେ ଆମେ କାଣା ପାଳନ କନା, ସେଟାକେ ଭାଇ ଜିଉଁତିଆ ବୋଲିକିରି ତୁଳନା କନା। ସତ୍ କଥା। ତ ସଜନୀ, ହେଲେ ତୁଳନା କରୁଛୁ, ଭାଇ ଜିଉଁତିଆ ଆଗରେ କାଁ ଥିଲେ ଭଉଣୀମାନେ ପୂଜା କରସନ୍? କାଁଥି ଲାଗି? ନାଇଁ, ନିଜର ମା ବୁଆ କେ ଜାନଛ? କିଏ? ମା ବୁଆରୁ ଜହ ପ୍ୟାର କରସି କେ ଜାନଛ? କିଏ ବଏଲେ? ସେଟା ହେଲା ନିଜର ଭାଇ। ନିଜର ଭାଇ କି ଦଦା? ହଏ, ହଏ, ହଏ। ନିଜର ଭାଇ ଯଦି ଘରେ ଗୁଟେ ଅଛେ, ହଏ। କାଲକେ ମା ବୁଆ ଯଦି ମରିଗଲେ ବଏଲେ, କାହାକେ ମା ବୁଆ ବୋଲି ଭାବସି ଭାଇ? ସେ ଭଉଣୀ କାହାକେ ମା ବୁଆ ବୋଲି ଭାବିକିରି ଆସି? ଇଟା ମୋର୍, ନି, ମୋର୍ ମା ଆର୍ ମୋର୍ ବୁଆ ବଞ୍ଚିଛେ, ମୁଇଁ ବାଧ୍ୟ ଘରକେ ଯିମି ବଲସି। ସତ୍ କଥା। ମା ବୁଆର ଲାଗି ଘରକେ ନି ଆସେ। ହଏ, ହଏ। ଆରେ ମା ବୁଆ ତ ମରି ଯାଇଥିସନ୍। ହଏ, ହଁ। ତ ଭଉଣୀ କାର୍ ଲାଗି ଆସି ଘରକେ? ଦଦା ବହୁ ଛାଡ଼ି ଦିଅ, ନିଜର ଦଦାର ଲାଗି ଆସି। ସେଟା ମୋର୍ ମା ବୁଆକେ ମୁଇଁ ଦେଖିକି ଟିକେ ଆଇମି ବଲସି। ଆଇମି ବଲସି। ଆଗ ସେଥୁ ପାଇଁ କଳି ଯୁଗେ ଏ ଭାଇ ଜୁନ୍ତା କରିଲେ। ଆଗ ଭାଇଙ୍କର ଜାଗାକୁ ପାଲିକ ସମସ୍ତେ ପାଲିଲେ। ଧନ୍ୟ ମାତା ପିତା ଧନ୍ୟ, ଆଗ କନ୍ୟା କଲେ ଜନ୍ମ। ଆରେ କନ୍ୟା ଗଟି ଜନ୍ମ ହେଲେ 100 ବରଷ ଆନୁ। ଦୂତୀ, ତେଣୁକରି କଳିଯୁଗେ ମଧ୍ୟ ଗୁଟେ କନ୍ୟା ପୁତ୍ରୀ ଯଦି ଗୁଟେ ଗୃହରେ ଜନ୍ମ ହେଲା କିମ୍ବା ଜଣେକର ଘରନେ ଗୁଟେ ଟୁକେଲଟେ ଜନ୍ମ ହେଲା, ହଏ ବୋ ମୋର୍ ଘରନେ ଟୁକେଲଟେ ହେଲା ବଲି ଖରାପ ନାଇଁ ଭାବବାର କଥା। କାରଣଟା କାଣା? ସେଇ ଟୁକେଲଟେ ଜନ୍ମ ହେଲେ ନିଜର ବୁଆ ମାର ଆୟୁଷ ବଢ଼ସି। ସତ୍ କଥା। ମା ବୁଆର ଉନ୍ନତି ହେସି। ମା ବୁଆର ଗେହ୍ଲ ଲାଡ଼ ସବୁ ସେଇ ଟୁକେଲନ ରହେସି। ରହେସି, ରହେସି। ତ ସଜନୀ, ତାହେଲେ ଏଇଟା ହଉଛେ ଭାଇ ଜୁତିଆର ନୀତି ନିୟମ। ଓହୋ। ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା, ସେଟା ଜାନି ଚଢ଼ାସନ୍। ହଏ, ଯେନ୍ ସକାଲୁ ଯେନ୍, ତ ଇଟା ଭାଇ ଜୁତିଆ କଲେ। ସକାଲୁ ଯେନ୍ ହେ ଦୁବ୍ ପତର୍‌କେ ଆନିକିରି ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କରୁଥିସନ୍, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କରୁଥିସନ୍। କାଁଥି ଲାଗି? ହେ କାରଣଟା ଟିକେ ଜାନବାର ଅଛେ। ଦୁବ୍ ଲଟା କି କାଁ ଲଟା ଯେ ବୁଆ? ହଏ, ଉତ୍ତରାସନ୍ ଯେନ୍। ହେ ଦୁବ୍ ଲଟା ଯେନ୍ତା ଛାଡ଼ ହେଇଛେ, ମୋର୍ ଭାଇ କେଭେ ବି ବାକଡ଼ା ନି ହଉ, ଛାଡ଼ ହେଇଥିବ ବୋଲିକିରି ହେଟା ସାରିସନ୍। ମା ଗୋ, ହେ ଦୁବ୍ ଲଟା ପୁରା ଛାଡ଼ ହେଇଥିସି ଗୋ ଦେ। ଏ ଟଣେ ଟୁଢା ହେଟା ଉତ୍ତରାସନ୍। ଟଣେ ଉତ୍ତରାସନ୍। ହଏ। ଟଣେ। ସଜନୀ, ହେନ୍ତା ନୁହେଁ ସେ। ହଁ? ଆଗୋ 100 ବର୍ଷ ସବା, ଆରେ ହେଉ ମୋର ଭାଇ। ଆରେ ଦୁବ ପରି ରହିଥାଉ, ଏଥିରେ ଯିବ ସତ ହୋଇ। ଆଗୋ କାଳିକା ପୁରାଣ ଅଛି, ଆଗୋ ଦୂତୀ ଶୁଣ। ଆଗୋ ଦ୍ରୌପଦୀ ଲୀଳା ଚରିତ୍ର ଦୂତୀ ଗୋ ଶାସ୍ତ୍ରରେ ପ୍ରମାଣ। ସଜନୀ, ତେଣୁକରି ସେ ଦୁବ ପତ୍ର ଯେନ୍ 100ଟା ଥିସି, ଏଇଟା ମୋର ଭାଇ 100 ବର୍ଷ ଆୟୁଷ ହେଉ। ହେ ମା ଦୁର୍ଗା, ମୋର ଭାଇର କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ ହବର୍ ସି। ଆରେ ଆମର ସଖା ଯେନ୍ କହୁଥିଲେ, ଦୁବ ପତ୍ର ମୋର ଭଉଣୀମାନେ ଖଣିଆ ଟିକେ ଥିଲେ ବି ନି ଆନନ୍। ଆର୍ ଖଣିଆ ଟିକେ ଥିଲେ ଦୁବ ପତ୍ର ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ମୋର ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ କେବେ ବି ନି ଚଢ଼ାବ। ହେଲେ ଗୁଟା ଦୁବ ପତ୍ର ଥିବା, କାଁଥି ଲାଗି? ଇ ଦୁବ ପତ୍ର ଯେନ୍ତା ଗୁଟା ହେଇକିରି ଅଛେ, ସଦା ସର୍ବଦା ମୋର ଭାଇ ଏନ୍ତା କିଛି ଅସୁବିଧା ନି ପଡୁ, ସବୁବେଲେ ମୋର ଭାଇ ଏନ୍ତା ଗୁଟା ହେଇଥାଉ ଗୋ ମା ବୋଲିକରି ଦୁର୍ଗାଙ୍କର ପାସେ ଚଢ଼ାସନ୍। ସଜନୀ, ଇଟା ମହାକାଳିକା ପୁରାଣରେ ପ୍ରମାଣ ଅଛେ। ତାହେଲେ ତୁମେ ଯ, ସେଥିଲାଗି କଳିଯୁଗ ମଧ୍ୟରେ ଭାଇ ଜୁତିଆ ପାଳନ କଲେ। ଓହୋ, ମୁଇଁ ତ ଇଥର କନି ଯେ ସାତ ମୁହିଁ ଶାଢ଼ୀଟେ ଦେଇଥିଲା ଆମର ଦାଦା। ସାତ ମୁହିଁ ଶାଢ଼ୀ? ସାତ ମୁହିଁଟା ନୂଆଟା। ଏ ଭଗବାନ। ଅଛେ, ମା ଗୋ। ଯେ ମୁଇଁ ସେଟା ବ୍ୟବହାର ନାଇଁ କରେ, ଥୁଆ କରମି ବୋଲଛେଁ। ନୂଆଖାଇକେ ନୂଆଖାଇ ପିନ୍ଧମି ବୋଲଛେଁ। ହଁ, ହେନ୍ତା କବ। ଯେ ଶୁଣ ତ, ମୁଇଁ ଜାଣା ବେଲେ ତାନେ ଦେଇ ପାରବ ତୁମେ? ଗୁଟେ କାମ କର। ତୁମେ ଲେଖିକରି ମତେ ଲିଷ୍ଟ ଦେଇଦିଅ। ମୁଇଁ ଯାଇକିରି ମଥୁରା ବଜାର ଯାଇକିରି ସବୁ ସାମାନ ଘିନି ଆନମି, ଆର୍ ତୁମେ ରାଧାର ପୁରକେ ଯିବ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଲେଖିକରି ଦଉଛେଁ। ହଁ। ଆଗା ବାଦଲର ବାପା, ଦିଅ ତମର ଲେଖଲାଟା। ଆଗା ଝୁମରୁ ଚାଚା ରିଙ୍କୁ। ଆରେ ଧର। ଇଟା ଯାଣା ଯାଣା ଲେଖା ହେଇଛେ, ତାଣା ତାଣା ଆନିଦେବ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଠିକ୍ ଅଛେ ସଜନୀ। ଇ ଲିଷ୍ଟର ସାମାନ ସବୁ ଆନଲେ ଯା। ଆନିଦେବ ସବୁ। ଇ ଦୂତୀରି ଦିହାଁ ଲାଜ ସରମ କିଛି ନାଇଁ ନ ହୋ। ଇଆଡ଼େ କି ଲିଷ୍ଟ ନାଇଁ ହୋ। ଇ ଲାଜକେ ଦେଖ ନା, ତାର ଛୁଆ ପୁତାରଟା ବି ଲେଖିଛେ, ପେମ୍ପର୍ସ ବି ଲେଖିଛେ ଇ। ଲେଖମୁ ନା, ସବୁ ଲେଖମି। ତଲେ ଆସିବୁ କାଁ ସାକୁର ପାକୁର। ଯାରଟା ବି ଆନିଦେବୁ ହେଟା। ଯେ ସଜନୀ। ହେଁ। ଇ ମୁଇଁ କେନେ ଥିବି ଜାନଛ? କେନେ ଥିବ? ଘରେ ଥିବ, ଘରକେ ନେଇ ଦେମି। ତମେ ଘିନି ନେଇ ଦେବ, ମତେ ନାଇଁ ଡାକବ ଦୁକାନକେ। ଆନିଦେବ। ଆରେ ତମେ ଯିବ ଦୁକାନକେ, ମୁଇଁ ଯିମି ଥୁଡେ କାଁ? ହେଟାର ମାଗମି ସେନେ। ହଏ ଗୋ, ହେଟା ତ ଧରେଇ ଦେବୁ। ଧରେଇ ଦେବ, ଦୁଇ ତିନଟା ଯାହା ଲେଖା ହେଇଛେ ସବୁ ଦେଇଦେବେ। ସଜନୀ। ହେଁ। ଆର୍ କଦମ ତଲେ ବସିଥିମି ଦୂତୀ ଗୋ, ନାଇଁ ଦେବୁ ଗୋ ଧୋକା। ଆର୍ କଦମ ତଲେ ଟାକିଥିବୁ ସୁନା ଗୋ, ମୁଇଁ ଆନମି ରାଧିକା। ଦେ ଢିଲି ଦେ, ଟପ୍ ଟପ୍ ବୋଲ। ଆର୍ ଯଦି, ସୁନ ତ ଗୋ। ହଁ। ଯଦି ତାକେ କହି ନାଇଁ ପାରମି, କଦମ ତଲେ ଟାକିଥିବୁ, କହି ନାଇଁ ପାରମି ବୋଲେ କାଁ ବୋଲି ଫିରମି ବୋଲଛେଁ। ଏହେ, ର ର ର। ମୁଇଁ ଲିଷ୍ଟ ରଖିଛେଁ ଗୋ, ମୋର୍ ଚିଠିଟେ ନି ଦେବାର୍ ତମକୁ ସଜନୀ। ଏ ଦେ ସଜନୀ, ଧର। ଇଟା ଏନ୍ତା କରି ଧରେଇ ଦେମି। ଏନ୍ତା କି ଧରେଇ ଦେବନି। ଯଦି କହି ନି ପାରବ, ଲୋକ୍ ବାକ୍ ଭିତରେ ଯଦି କହି ନି ପାରବ ବୋଲେ ମୋରଟା ଖୁଚି ଦେବ, ଆର୍ ଯାଇକରି ଏନ୍ତା ଧରକେଇ ଦେବ। ଏ ମା, ଆଗା ମୋର ଏ ଦେ, ନଡ଼ିଆ, ଏ ଦେ। କେନ୍ ଆଡ଼େ ଗଲା ଗା? ହଗ କାଇଛେ, କାଣା ଲେଖା ହେଇଛେ? ଦେଖ ଗୋ। ଇଟା ମାୟା ବିଦ୍ୟାରେ ଲେଖା ହେଇଛେ, ତମେ ଦେଖା ନି ପ। ବୋଇଲେ? ଇଟା ସୁତରି କି ଦେଖିଲେ ଇହା ଦେଖା ପାଇବ। ହଉ, ହଉ, ହଉ। ଟିକେ ଯଦି ଇପଟ ସେ ବୋଇଲେ ମିନିଟ କୋନଟା ବି ଇପଟ ସେପଟ ହେଇଗଲା ବୋଇଲେ ଆର୍ ଦେଖାନି ପ। ଯେ ହେନ୍ତା ହେଲା ସୁନ, ତମର ଫୋନ ନମ୍ବରଟା ବି ଦେଇଥ ଇଥିରେ। ଫୋନ ଫାନ କରମି ଗୋ। ଆମର ନମ୍ବର ଫମ୍ବର କିଛି ନି ନ ସଜନୀ। ଆଁ? ମେଲା ଖୁଣଖୁଣିଆ ଲୋକ୍। ମା ଗୋ, ସେ ୱାୟରଲେସ ଫୋନ ବି ନାଇଁ ନ। ହେ, ପାରବ ବୋଇଲେ ଟାର୍ଗେଟ ପାର୍ଟିକେ ମାରିଦେବ, ନମ୍ବର ପାଇବ ବୋଇଲେ ହେନୁ ମିସ କଲଟେ କରବ ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ହେନୁ କଥା ଲଗାସି ମତେ ହେ। ଏ ହେ, ବୁଝିଲି, ବୁଝିଲି। ବୋଇଲେ ଠିକ ଅଛେ, ହେନ କେନ ଥିବ କହତ ନ। କେନେ ଥିମି? ହଏ, ହଏ। ଆର୍ କଦମ ତଲେ ବସିଥିମି ଦୁତି ଗୋ, ନେଇ ଦେବୁ ଗୋ ଧୋକା। ଆର୍ କଦମ ତଲେ ଟାକିଥିବୁ ସୁନା ଗୋ, ମୁଇଁ ଆନମି ରାଧିକା। ଆର୍ କଦମ ତଲେ ବସିଥିମି ଦୁତି ଗୋ, ନେଇ ଦେବୁ ଗୋ ଧୋକା। ଆର୍ କଦମ ତଲେ ଟାକିଥିବୁ ସୁନା ଗୋ, ମୁଇଁ ଆନମି ରାଧିକା। ନେଇ ଦେବୁ ଧୋକା ଗୋ ଦୁତି, ନେଇ ଦେବୁ ଧୋକା। ଆନମି ରାଧିକା ଗୋ ବାବୁ, ଆନମି ରାଧିକା। ନେଇ ଦେବୁ ଧୋକା ଗୋ ଦୁତି, ନେଇ ଦେବୁ ଧୋକା। କଦମ ତଲେ ଟାକିଥିବୁ ସୁନା ଗୋ, ଏ ମୋ ରାଜା ଗୋ, ମୁଇଁ ଆନମି ରାଧିକା। ତଲେ ବସିଥିମି ଦୁତି ଗୋ, ମୋର ପୁଟକି ଗୋ, ମୋର ଠୁକି ଗୋ, ମୋର ପେରି ଗୋ, ନେଇ ଦେବୁ ଗୋ ଧୋକା। ହଁ, ଦେ ଗଲାନ। ବନେ ଦୂର ଯିବା ତା, ଆଁ? କାଁ ବୋଲଛୁ ଗା? ମା ବୋଲବୁ। କାଁ ବୋଲଛୁ? ପର୍ସନାଲ ମ୍ୟାଟର, ପବ୍ଲିକ। କାଁ ବୋଲଛୁ କହ? ହଁ ଗୋ, ଆନି ଦେମି। ଯେତିଙ୍ଗାରେ ଗୋଡୁ କେଚେଇ ମରି। ନି ହସି ଦେବୁ ରେ ନୁନି, ହେନ୍ତା ବିପଦ କରୁଛେ ଜଣକେ। ହାଁ? ବୁକା ସୁଜା ସିଲା ବି ଟାନ ହେସି। ହେ ଭଗବାନ, ହେ ରାଲା ନ। କାଁ ବୋଲଛୁ? ଆଁ? ଇଥର ପିଲାକେ 11ଟା ସେନ୍ ଲାଗିଥିଲା। 17ଟା ସେନୁ ଲାଗିଥିଲା। ତୋର ସର ବଞ୍ଚଲା, ଆର୍ ଅଧରାତ୍ରି ଆଇକେ ପଇସା ଲାଗି ମରି ଯାଉଛେ ବୋଲବି, ହେ ନା? ମା ଆଗ ହେ ତୋର ବୁଆ କଣା କାଣି କି ନାଇଁ କହି। ତୋର ଦୁଃଖର କଥା କହୁ। ଫେର୍ କାଣା ଦୁଃଖ ଲା ଗୋ? ମା ଗୋ, ତୋର ମା ଉଇଲୁଲା ଖାଇଥିଲା କାଁ ବସି? ହେନ୍ତା ହେ ଗଙ୍ଗାରେ ନୁନି ଦେଖିଛୁ ତ? ଇ ଦେଖି ବସି ଆଗେ। ଓ! ଆ, ଆ। ମୋର ସାଙ୍ଗେ ଖା, ମୋର ମକର ଘରକେ ଯିମା ଚାନ୍। ମୋର ସାଙ୍ଗେ ଯିବୁ ବଏଲେ, ତୋତେ କଖାରୁ ଗୁଡ଼ା ଦୁ ମଗେଇ ଦେମି। କାଁ କରବି କଖାରୁ? ଭାଜି କିରି ଖାଇବୁ। କଖାରୁ ନେଇ। କେନ୍ତା? ସେଟା ମଗେଇ ଦେବୁ। କାଣା? ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ଭଲ୍ ଜିନିଷ ମଗେଇ ଦେମି ବିନା ସାରଟା। ମୁଇଁ କାଁଥି ଲାଗି ଡରୁଛେ ଜାଣିଛୁ ଯିବା ଲାଗି? କାଁ ହେଲା ଯେ? ଇ ଏରିଆରେ ପରେ ଭାଲୁ ହେଇଛନ୍, ଧରିକିରି କେଡ଼କେଡ଼ି ଦେସନ୍। ଏ ମା, ହେ ଭାଲୁ ନି କେଡ଼କେଡ଼ନ୍, ଖାଲି ଧରସନ୍ ନ। ଏ ମା ଗୋ, ଭାଲୁ ହାବଡ଼ା ପଲେ ଆଇବୁ ଫିରବୁ ଘରକେ। ମାମୁଁ ଗୋ, ଆଗ କେନ୍ତା କରି ଯିମି ରାଧାରପୁର? ଆଗ କେନ୍ତା କରି ଯିମିରାଧାରପୁର, ହଏ ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର। ଆଗ ଲାଗୁଅଛେ ମତେ ଡର ଡର। ଘରର ଲୁକେ ଡଁଡ ଦେଖି ଯାଇଛନ୍ ରେ ବୋଲଥିବେ ଇ ଖାଡୁକୁ। ଅଚିନ୍ତା ଆସିଛନ୍। ହେଲେ ଏନ୍ତା ଲୁକ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ନାଇଁ ପଛେ ଦେଖବୁ, ଶୁଇ ଦେବୁ, ଜାଗା ନାଇଁ ଛାଡ଼ବୁ ବସି। ମାମୁଁ ଗୋ, ଆଗ କେନ୍ତା କରି ଯିବି ରାଧାରପୁର। କେନ୍ତା କରି ଯିବି ରାଧାରପୁର। ହେ ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର। ଲାଗୁଅଛେ ମତେ ଡର ଡର। ଲାଗୁଅଛେ ମତେ ଡର ଡର। ହେ ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର। କାଥି ଲାଗି ଡର ଲାଗୁଛେ ରେ? ଆଗ ଗପେ ଜାନିଛନ୍ ତୁଇ ଟିକେ, କାଁ ବୋଲି କହେମି ସତେ ମୁଇଁ, କାଁ ବୋଲି କହେମି ସତେ। ଏ ଗପେ ଜାନିଛନ୍ ତୁଇ ଟିକେ ଗୋ, କାଁ ବୋଲି କହେମି ସତେ ମୁଇଁ, କାଁ ବୋଲି କହେମି ସତେ। ଇଜ୍ଜତ ମହତ ପଲେଇ ଯିବା ମୋର। ଇଜ୍ଜତ ମହତ ପଲେଇ ଯିବା ମୋର। ହଏ ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର। ହେଥିର୍ ଲାଗି କଥାରେ କହେସନ୍, ଯାର୍ ବୁଆ ଯେନ୍ତା, ତାର୍ ପୁ ବି ହଉଛେ ହେନ୍ତା। କାଁ ଗୋ? ହେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ ପଠେଇଦେଲା ତାନ୍ ରାଧା ନିକେ କାନ। ହେଲେ ଆମର ମାନ୍ୟରେ କାଣା ଅଛେ ଜାନିଛୁ? ଆଗ ରାଧା ମାଇ ଅଟେ ତାର ଗୋ, ସେ ହେବା ମୋର ମକର ମା, ସେ ହେବା ମୋର ମକର। ଏ ରାଧା ମାଇ ଅଟେ ତାର ଗୋ, ସେ ହେବା ମୋର ମକର ମା, ସେ ହେବା ମୋର ମକର। ଉଗ୍ରସେନ କରେ ଇ ବିଚାର, ଉଗ୍ରସେନ କରେ ଇ ବିଚାର, ହଏ ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର ଗୋ ମାମୁଁ ମୋର। ଗୋତେ ହୁଁ ଦୁତିକା ସତ୍ୟରେ ଚଲିଲେ, ଚନ୍ଦ୍ରସେନାପୁରେ ପ୍ରବେଶ ହେଲେ ଗୋ, ପ୍ରବେଶ ହେଲେ।